प्यारा दोस्त ना जयराम जी की, और आज हमारा बीच में पधार्या सुरेश गौड़ जी, उज्जैनी से आया है और वीडियो देखी के आया, यहाँ दुकान पर आया। अब उनका साथी ना का साथ में आया है, कन्यादान पैकेज बुक करियो है दादा ने। ये दादा ने, आप कहाँ से पधार्या? पिपलियानाथ से पधार्या दा, इनने भी कन्यादान पैकेज बुक करियो है। अब अपन इनसे इनको फीडबैक लांगा और इनकी एक शिकायत है, वह भी सुनांगा। हाँ दादा, जयराम जी की। जयराम जी की। अरे, नंबर तो आपने दिया ही नहीं। हाँ। क्या? दादा, बिना वो नंबर का कहना है आपको कि ढूंढे कैसे, इसलिए। क्या? दादा ने वीडियो देखा और परेशान हुआ थोड़ा कि नंबर नहीं डाल्या, तो अब नंबर डालांगा। हाँ, वीडियो देखा, पूछ पूछ के आया। हाँ। जी, जी, जी। दुकान पे ये कैसे लगे आपको? बढ़िया, सब सामान अच्छा है। हाँ, हाँ। हाँ, जिस हिसाब से अपने को सामान लेना है, उस हिसाब से जो अपना बजट है, हाँ। उसी हिसाब से ये सामान मिलेगा आपको। जी, जी, बिल्कुल। बहुत धन्यवाद और पधारजो। ठीक, ठीक। जय राम जी की। हाँ दा, तम भी बताओ, तमारे कैसो लग्यो? एक नंबर सामान लग्यो और जो भी लगे यहीं से लो, शिप्रा ग्राम। क्या बात है। और ये पिपलियानाथ गांव कहाँ की जगह है? उज्जैन जिला से। अच्छा, उज्जैन जिला में। चलिए, बहुत धन्यवाद दादा आपका। तो प्यारा दोस्त ना, आप वीडियो ना में देखी रहा है, बहुत बहुत दूर इंदौर जिला, उज्जैन जिला, धार जिला, रतलाम जिला, हाँ? शाजापुर जिला। शाजापुर, शुजालपुर, आष्टा, कोठरी, न जाने कहाँ कहाँ से दूर दूर से कस्टमर आई रहा, न हमारी सेवा और श्री गणेश प्लाजा पर मिलने वाला सामान से खुश हुई के जई रहा और वैवाहिक पैकेज ली के जई रहा है। आप भी अपना घर कन्यादान को मामलो आए, गुड़िया की शादी आए, तो आई में आड़ी भटकवा की जरूरत नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक, फर्नीचर और बर्तन, पूरो मामलो एक ही जगह। हम दोई भाई तन मन से भिड़िया हुआ है तमारी सेवा में, और हमारी पूरी टीम भिड़ी हुई है। भई तू भी बोल थोड़ा। हाँ। तो भैया, हाँ। बर्तन में आपका एल्यूमिनियम हो, लोहो हो, पीतल हो, तांबो हो, स्टील हो, हाँ, कई भी चीज हो, बर्तन से आप निश्चिंत पूरी घर गृहस्थी का लिए एक चम्मच से लगई के जो भी आपको लगे कि यो आइटम बर्तन को है, वो सगळो मिलेगो। फर्नीचर में आपका बेड हो, सोफो हो, अलमारी हो, डाइनिंग टेबल हो, टी टेबल हो, स्टडी टेबल हो, नंबर, हाँ, मतलब एक नंबर फर्नीचर नाम जो भी है, हाँ, उनकी क्वालिटी सबसे बढ़िया। और जो आप घर पे जो बनाओ और जो क्वालिटी रही, वही क्वालिटी मिलेगी और बेस्ट दाम में मिलेगी। बेस्ट दाम में मिलेगी, 150 किलोमीटर फ्री डिलीवरी है, हाँ। बस आओ, बुक करो, टेंशन फ्री हो, ब्याह का मजा लो, बाकी आपकी टेंशन हमारी। जो गणेश प्लाजा भाई, के तमारे मालूम ही नहीं पड़ेगो कदे ब्याव आयो छोरी को न कदे ब्याव हुई गयो, सगळी जिम्मेदारी हमने दोई भाई ने संभाली रखी। बिल्कुल। हाँ, तम तो शादी का मजा लो। अन सबकी सुनो, बहुत सारा लोग हुण फीडबैक देगा तमारे, गणेश प्लाजा पे जाओ, तो गणेश प्लाजा को पतो है, बरलई रोड, शिप्रा, जिला इंदौर। शिप्रा। हाँ, तो आई जाओ। श्री गणेश प्लाजा को हाँ। सेवाओं का आनंद लो। आनंद लो, बोलो जय गजानन जय गजानन, जय श्री गणेश महाराज की जय। जय।